Ake piti rakam buntu. Pas kero? De pas ni. Oke, oke, terima kasih. Mai nggomi ma raka re. Dae, mbei japu piti 10, 20 rakam buntu re ni di weli kai ngaha. Ana cou si nggomi re, raho ka moda, maceku moda ngupa piti, lao pesawekim re, nahu ma maki-maki te'e buntu re ke buntu. Laora. Dae babau ka? Lu'u ba ja akam mai rahon piti di weli kai ngaha di nahu. Mbei ba ita. Mbei kabune dou ma daju? Mbei lalo pa ni. Ti loa sawai, Dae. Piti ndaiku ni. Mbei ba ita 100.000 dou, Dae, cepe kai ba Ruma 1 juta ku. Mbei 1 juta cepe kai 10 juta ku. Hama. Poda ja nggahim re ro? De au ku da poda kaina? Poda na? Iyo. Ta ou sia. Oi, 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 oi. Ari. Ake piti ke ru'u nggomi. Nahu di ma mbei sara'an ru'u nggomi. Weha, weha, weha piti re. Ke, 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 weha sara'a. Terima kasih. Lao, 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 lao. Terima kasih. Laora, laora. Nai, nai, terima kasih, terima kasih. Cumpur piti. Sante, Dae, na cepe ba Ruma pitimu. Hama, wara pitimu? Ando wara pitik mada. Ah, Hama. Nente oto andou ka. Tenang, Dae, na cepe wali ba Ruma ke oto pitim pede re, slow. Hamae, au ku di ngaha pea re? Hamae, wati pu cepe ba Ruma ke. Tenang, Dae, kombi Ruma ka wunga cetan piti ru'u ita, ando loan mbei lalo. E inae. Ma lao wa'a ta bek mata? Nahu di ma lao landa, ngena kai cepe ba Ruma piti nahu. Eh, Hama, di au kaim wa'a kaim kipas? Di landa. Landa di au? Te'e kai buntu, Dae, wara nomor mbei ba bos Raju ke, caru nomor ke, losa iu ba mada, lok ra ndai ntau wali piti ni, pai da ngena cepe ba Ruma piti ndai. Midi, midi, midi. Ba ne'em te'e buntu sampe ra landam kipas angin maru kai nahu, ta be wi'i kai ma otamu? Sakali akem pa, Dae, caru angka ke. De au ku tele kaim kam, nai ma landa kampoi ku ma wara de uma pede re.